Ma bi xêr sima rê. Programa Vatis ra sima rê selamanê xo rusnêm. Sanê sima xêr bo. Ewro ancî Gulîstanê xo vîra mekîm. Gulîstane ju serrî ver ra, serrî ser o nay 10 roj daha ver ra. Ama Gulîstan Dokuyo ra hona xebere çin a. Kes naye ser o qeş nêkeno. Yanî dewlete ra qe veng nêvejîno xo ra. Ara vûn gerek o nînanê wayîr vecîm. Yanî Gulîstane rê wayîr vecîm. Îyê ke Şirnak de bîyê vînd, Şîmono Diril bi, namê emî mi xo vîra kerd. Cênkê xo vîra kerd. Yanî nîno, nîyê ke vînd bîyayê, gerek o nîno xo vîra mekîm. Çiqa ke firsat kuno ma dest, gerek o yînû bîyarîm zon, yînû ser o qeş kîm. Yanî bizano na dewlete, wayîr estê, wayîrê yînû estê, gerek o hîn wayîr vecîm, vengê xo kî tenê çip vecîm naye ser o. Cinî vengê xo vezenê, cinî naye ser o xebetînê, xoverdayîs kenê. Ama gerek o her kes naye de wertê nî xoverdayîs bo. Her kes wertê îtayî de cayê xo biciro, vengê xo vezo. Ara vûn Gulîstane kes xo vîra mekiro. Ewro çi qeş kîm? Ewro ju kitab ser o, ju proje aslında. Ju proje esta. Na proje Qars ser o virajîya. Îşte Qars sima kî zanê, cao do emino, sa vacim, cao do muhîm o. Kuto Rusun dest, amo Osmanlî, anca şîyo a hat, anca amo na hat. Yanî uza cao do henêno, saro ke uza de weşîya xo ramneno se kena, yanî uza zaf emino, cao do hîra, zaf sar esto uza de. Yanî îşte Kirmanc estê, Ermenî estê, wertê yînûn de îşte Terekemî estê. Yanî zaf nufus, zaf kuto têwerte. Sa vacim, Tirkî de sa vanê, böyle çok kimlikli, hîn vacim. Cao de emino, yanî muhîm o. Naye ser o ju proje, ju kitab tayê heval nusno. Raver meymanê xo binasnî sima rê. Meymanê mi Îsmet Konak ewro. Bira Îsmet, to xêr ama. Xêr mendo. Ba xo nuştox o, dîroknas o. No guri destî ra vecîyo, no kitab kî destî ra vecîyo. Ma kî waşt nî kitab ser o qeş kîm, nî şahsîyetî ke nî kitab de, portreyê ke nî kitab de nusnê, yînû ser o qeşî kîm. Ça, ravêr wazûn naye to ra pers kî, na proje hîn zon beledîye, sima beledîye de pîya emin kerdo, gurîyê, pîya ser o gurîyê. Çîyo de rind kî vecîyo meydo. Belkî daha zaf ke însan bigurîyo daha zaf namî vejînê. Yanî sarê uzay, uza de zaf sirkülasyon bîyo. Yanî zaf sar nahat ra, en zaf kî nahat ra zaf sar şîyo a hat. Îşte hatê Ermenû ser, hatê Rusya ser, her ca de axmi bîyê xo ra. Ju kî ca esto, mesela Qizil, Kurdistano Sûr, hên vacim, Kurdistano Sor kî vanê Kirdaşkî de, ma kî Sûr vacim, Kurdistano Sûr kî esto uza de. Ravêr wazon naye pers kî, Kirmanc çuçu şîyê uza, ça şîyê uza, çik ra remê, to gore? Nika Kirmancî, yanî Kirmancî Kars şî yan Kirmancî pêro çay şî uza? Yanî en, tabî ma Qars ser o qeş kîm ama Kirmancî ke, ravêr aye wazun bimusî. Yanî ça şî mesela, pêronanê von. Çuçu şîyê uza, ça şîyê uza, yanî gerek çik o, emînê xo, derdê xo. Ya, Kurdistana Şûrî amin dera, rojavayê Azerbaycan dera. Ka Kirmancî tay xo ra uza de eştî bî, yanî cayê bîn ra nêşî uza. Çi, fende werte de çi ama aqilim. Na werte Qarabağ do yoksa? Kinarê Karabağ de, rojavayê Karabağ der o. Rojavayê Karabağ der o. Ya, uza de îşte Laçin, Kelbecer, Gubatlı, nîna, nî rayonî vertê uza de bî. Hento ke ez wano, Kirmancî uzay sayik xo ra uza de eştî bî. Yanî nay ra 2000 ser, 3000 ser raver xo ra uza de eştî bî. Deyra kanî yanî. Ya, ya, deyra uza de, deyra kanî yanî. Tayê kî hatê Îran ra ame uza, ay zanîme. Yanî aşîra vecî ame. Nay bizanim ki Kirmancê Kafkasya deyra kanî. Raverdi ra jû dewlet eştî bî, namê xo Albanyayê Kafkasya vanê. Vertê xo ra na dewlet îna eştî bî Kirmanc. Yanî milxit, sar qa wano ki Kirmanc peydo şî uza, çu enin çin o. Nay bizanim. Peki na proje koyt ra vecî, na proje ser o, nî kitab ser o wazon tenê qeyîş kim. Ya. Ke na proje koyt ra vecî, Ayhan Bey yenî dawet kerd. Mi rê vat, bê na proje têde amade kime. Vat, îşte Kars ra tayê amînî estê, nustoxî estê, îşte edebîyatkarî estê, sanatkarî estê, zimannaşî estê, vat, nîna pêro şî Ermenistan, şî Rûsya. Vat, bê nîno têde bigêrime, heqa nîno de malumat bigîme, ara tepîya bîyografî amade kime. İşte ez kî şîyo amin sermîyanî ya kî sarîdarîyê Karsî şîyo uza, uza de işte ma têde qijî kerd. Ara tepîya şîyo Ermenistan, şîyo Rûsya, şîyo Erîvan, şîyo Moskova. Uza de mi deyra malumat heqa nîno de vet. Ara tepîya dest pê kerd, nî bîyografî mi nuştî. Peki, koyt ra sima emin kerd, mesela nî namê sima çisu bölü kerd? Î namê xo ra, mi î namê zantêne. Ez xo ra Rûsya, dîroka Rûsya ser gurîne. Dîroknaso nanêno. Mi xo ra î namê zantêne. Mi î namê xo ra dî, işte, malumat zêde çîne bî. Ma tenê gêray malumat, işte, arşîvo ra, kitebxano ra, uza ra ma malumat vet. Ara tepîya amade kerd. Na proje îşte ma amade kerd. Nika Qars ki vat, tabî Qars ser herkes xeber herkes kî bena belkî. Mesela yunu dewleti kî yani arda pêser ne ki na kî qeşî bena. Qars de xu ser jû dewleti kî virajîya. Belkî zaf emin nêmanda ama o kî bîyo uza de. Jû kî Rûsya pêro destê xo uza de bîyo xo ra, raverna. Yani nêjdî 40 serre bertê Rûsya mond. Uza de tepîya işte emin, savacim, sosyalist key ki amay ser, uza ra tepîya Rûsya oncî xo ra. Yani çarlık rija, uza ra tepîya sosyalist amay ser. Wazun, yani nî şahsiyetî ke tu nusnê, yê ke Kirmanc ama en zaf kî nî Kirmanc pir Ezidî yê. Pir Ezidî. He, ya. Îtîqatê xo pir kî yani Ezidî yê nî, no zaf muhîm o aslında. Yani wertê Kirmancî de aslında Ezidî raver dema zaf emin bîya, avmi bîya. Yani herkes hemen hemen hîn aseno. Yani pêro îtîqatê Ezidîyena yenê Kirmanc en zaf. Na hat de ti vanê, tu gore xo qorî kerdo, qorî nêkerdo Ezidîyêne? Ezidîyêne a hate xo muhafaza kerdo. Ermenistan xo zaf muhafaza kerdo. Hênî se kenîme. Na hat de ti vanê tenê asîmîlasyon esto. Na hat de. Irak'te kî esto. Rûsya jû kî jûyê Sovyetan vanê, Sovyetler Birliği. Ay zaf dîqat kerd. Yani Ezidî uza de îtîqatê xo muhafaza kerd. Nay ser zaf gurîyay, zaf deyra kitabî nusnayî. Tirkîya de ya kî Iraq de çîyo nêne sayık çîno, senik o, hînî aseno. Hînî aseno. Kars de sura ke nî Êjîdî Kars ra şî, îno asiro, îtîqatê îno ez vêne ke zaf qetim bî. Sura ke şî, bar kerd. Aye ra tepîya pira pira ti vanê asîmîlasyon hasil bî, ama meydan. Aye ra tepîya. Yanî na ser kamcî serra, îşte 1918în de. Aye ra tepîya çay na ser vono, na ser de eskerê Kazim Karabekirî, eskerê tirko kuno Kars, uza rizneno, îşte Ejîdîyo ya ki Ermenîyo kîseno, tayê Ermenî Ejîdî xo reynanê ra, remenê, îna ki menê, xo vurnenê. Na rê asîmîlasyon uza de dest pêkeno. Nika serê na welat de zaf sar est bîyo. Mesela Rum est bîyê. A hat de kî estê Rum. To kî besi kerdo, Rumana kî wertê kitab de besi kerdo. Yanî îta de weşî tenê çetin a. Weşîya yê ke Ezidî, yê ke Kirmancî, yê ke îşte Rumî, weşîya îno çetin a îta wertê nî welat de. Yanî to kî vat, heta ke Rûsya oncî uza de mendê, her kes uza de bîyo ama key ke Rûsya oncî uza ra tepîya aslında hîn aseno ne ke uza ra tepîya zaf Ya, uza ra tepîya. remo. Milet uza ra tepîya daha zaf, ya, remo. Sar ney bizano, key ke Rûsya uza de bî, key ke Rûsya çarî de uza de bî, nî aminî etnîsîte mabênê xo de hênî wertê haştî de mandêne, wertê haştî de ciwîyêne. Key ke Rûsya vecî, aye ra tepîya asîmîlasyon, îşte tazîyêk ya kî zordarî, her çî uza de dest pêkerd. Ney bizanê, yanî her çî eskerê tirko ra tepîya dest pêkerd. İstersen nî şahsîyetu tenê qeyîş kî. Yanî zaf muhîm a aslında. Mesela raver Erebê Şemo, yanî Erebê wertê Şemo. Kirmancî de namê xo zaf namder o nîya. Ya, tenî, dêra namdar. Aha. Tenî yî ra o bes kî. Kars, ya, ê Kars o, o siro bi ama Homa ki nîyamayê dinya pîyê xo, namê pîyê xo Şam û Şamîl vanê. Kars de jû dewa Rumo esta. Na dewa Rumo de pîyî uza de gurîyo. Na dew jû axa eştîbîyo, namê xo Todor o. Pîyî îşte lew Todor de gurîyo, siro uza de gurîyo, jû kî gînika Kirmanc eştîbîya, namê xo vanê Mayana. Ay de zewcîyo. Uza de hem gurî hem zewcî, îşte arê domanê xo bî. Tabî nîna feqîr yanî, belengajî. Arab Şemo, Arabê Şemo îşte na ortam de êno dinya. Key ke pira pira pîl beno, sekenay ke fikrê xo vurneno ya. Pira pira çepgir beno. Sono hatê bolşevîko, pira pira îşte tayî mîtîngo de xo asneno. Hata vanê îşte vera çarê Nîkolay, Nîkolay Dideyîn. Verayî jû propaganda kerdo, arî ra girotê eştê zerre, eştê kodes. Uza ra tepîya sekenîme ke Rûsya de 1917in de di tenî şoreşî hasil bî. Ju şoreşê Gucîge vanê, Şubat Devrimi, Tirkî de Şubat Devrimi vanê. Ju kî şoreşê Teşrînî Evvel esto. O kî Ekim Devrimi Tirkî de. Nî şoreşo de Arabê Şemo be xo ca gêno, kuno zî, îştîrak keno. Ju kî şoreşo ra tepîya Rûsya de cengo sivîl, cengo sivîlê Rûsya vanê, yanî Rusya iç savaşı. A siro no dest pêkeno, şoreş ra tepîya Arab Şamîlov nafa uza de hurindîya xo gêno, uza de pêştî dano bolşevîko. Hatê Kafkasya ceng keno. En peyî de bolşevîkî nî cengî de galîb ênê. Nî cengî ra tepîya nafa înşayê sosyalîzmî ame keno, dest pêkeno. Arab Şamîlov oncî ningî peyser nêerzeno, na înşa de oncî hurindîya xo gêno. Nafa juanê Kirmanco ser gurîno. Arab Şamîlov, îşte Îshak Maragulov, Orbelî, îna tede jû alfabe anê meydan. 1929in de nî alfabe amade kenê. No alfabe zaf muhîm o. Çay zaf muhîm o? No alfabe grafîkê latînkî de amay bi amade. Nî alfabe ra tepîya kirmancê jûyê Sovyetan juanê xo de perwerde kerdî. Îşte jû rojname vecî, namê na rojname Rîya Teze vanê. Abî. Mektebê xo kerdî ya. Nî mektebo de îşte juanê may xo de pira pira perwerde girotî. Xora na rî ra Arabê Şemo rê vanê ke mîmarê edebîyatê sovyetkî û kurdaskî vanê. Ci rê hênî vanê. Ya. Na 10 ser, 15 ser şî, 1937in de Arap Şamîlov ya kî Arabê Şemo girotî zerre. Kamcî suçî eştî ser? Vatî ki ti amin kenay, millîyetperwerî kenay, îşte dîndarî kenay, muqabil şoreşgerî kenay. Muqabil şoreşgerî belkî gostarê ma, serkerê ma nêzanê, tirkî de vacime karşı devrimcilik. Hênî vanê. Ya. Îşte hênî kerdî, Arap Şamîlov girotî sürgün kerdî, rusnay Sibirya. Sibirya de 20 ser mand. Uza de îşte keyke Stalin merd, Stalin ra tepîya Kruşçev. Ama îşte wextê Kruşçev de oncî peyser verday ra, rehabîlîte kerdî. Tirkî de raver vatên îade îtîbar. Îade. Îade îtîbar kerdî. Are tepîya îşte Arap Şamîlov oncî peyser ama xo rê findet. Jûyê Sovyetan de. Ey xebatê î zaf muhîm ê. Aha. Ez von tenê namonê îno vacî. Vaz, kerem ke. Ameyî jû amin vanê. Şivanê Kurmanca. Biçarnime juanê ma şanê Kirmanco vazime. Şano Kirmanc. Şano Kirmanc. Çünkü Kela Dimdim esta, na ki zaf namdar a, na ki zaf zanê, zanê. Îna muhîm. Arap Şamîlov nanî yo. Wazon, tabi çî ama mi vîr, belî yo ke Kirmancanê qe ca de red çin o. Ya. Şî koyde uza de çetinî onta, uza de zorbajîya amê, zorbajî dîya. Kirmancu Rûsya de kî retî nêdîya zaf. Hele hele Qeder, qederê ma o. Ha, qederê ma o. Hele hele sirê emin de, Stalin de daha zaf dîyo, hîn aseno. Ça, to kî nusno, 38ine de, 1938ine de, mese, mektebê Kirmancu kilt kerdê. Ya, kilt kerdê aslında. Ha, deyra serkî kilt mandê xora. Sirê Stalin de. Yanî uza de kî 15 hezarî Kirmanc, 15 hezar Kirmancî sürgün kerdî. Asıl. Zaf estê. Cesîmê Celîl. Ne ki? Ya, Cesîmê Celîl. Aha. Tenê î ser o qesey kîm. O pî Celîlê Celîl o, sima xo ra Celîlê Celîl zanê. Aha, Celîlê Celîl zon. Aha. Pî yo. Siro ke eskerê amidî kut Kars, Kazım Karabekirî kut Kars. A siro Kars de oncî îşte mi vat, her ca riznay, milet pêro qir kerdî. Amin Casimê Celîl, jû kî Murxutê key, îno ard ke biremê, xo nêreynê ra. Jû pîyê xo, maa xo, jû be xo. Îna, îno xo reyna ra. Awka reşî vanê, Karasu Nehrî. Uza de xo se kerdê, xo reynê ra, remê şî hatê Ermenistan. Uza de muhîtê Alagez esto, Alagez vanê. No muhît kî zaf muhîm o. Uza de findenê. Eskerê Kazım Karabekirî oncî ra nêfindeno. Nafa sono uza, sono Alagez. Nafa sono uza de ê jû dîyo qir keno. Casimê Celîl maa xo, pî xo uza de vîndî keno. Uza de mirenê. Hênî keno, nanî keno, îşte yetîmxano de girs beno. Bê may, bê pî, uza de girs beno. Jû kî yetîmxano de jû gîne, jû kêneke de nas keno. Namê xo Xanima Rizgo vanê. Ay de zewjîno. Ay de zewjîno, îşte çetin vereno heyatê yî. Zaf xemgîn bîyo. Amin Casimê Celîl nalê se kerdo, wando. Xo do wandîs perwerde giroto, serê juanê û edebîyatê Kirmanco ser wando. Ma nameyî kotî de vênîme? Nameyî 1955ine, serra 55ine de Radyoyê Erîvan bîya. Asro. Ê xo ra eştîbî, Radyo Erîvan asro sek dest pêkerd, yayînê Kirdaskî. Yayînê Kirdaskî, qejîkerdişê Kirdaskî vazîme ya ke. Casimê Celîl müdürê jûyîne nî amîne bî. Yayîne bî. Müdür bî, asuro îdareker bî. Nameyî uza de pira pira zanay. Nika, ha, kerem ke tu. Kerem ke. Sima vace, ha, tu dest kî. Nika tu radyoya Erîvan vate, çi ama mi vîr. Ma diyo di bîm, doman bîm hona. Yanî îşte çend serî bîm? Belkî ponc ses serî bîm. Radyoyê ke zaf senik bî asiro. Her kes de çinî bî. Ya ju çeyî de bî, ya di çewun de bî. Yanî dewiz amêne pêser, gos nêne radyoyê ser. En zaf kî yeno mi vîr, îşte ta saet heşt bî vatêne, saeta emina Kurana vatêne. Radyoya kuru ya kirê, gos nêne ser. Saat şar vatêne uza de. Yanî îşte Kirdaşkî vatêne, nêzun zonê ma vatêne, ne vatêne ama en zaf Kirdaşkî vatêne, şarê Kirdaşkî bî. Aha. Ama her kes a saeta amêne, gos nêne a radyo ser. Radyoya eminu vatêne, kurru vatêne. Mi vîr de mendo, mi va na îta de vacî. Zomîna çi vana Cesîmê Celîl ser o? Jû amina î esta, helbesta î esta. Şiir. Von jû kitab, sadece jû kitab buanî besu. Dayi buanî besu. Namê helbesta î Lenin a, Lenin. Saba Leninî. Protanda helbesta. Nusta, na zaf muhîm a. Vano ke, ti saba ma ciwîyay. Heta peynî ciwîyena. To bingeyê partîya girse eşt û dinyaya kan rê ceng kerdîya. Ti serdarê kedkaran, ti Lenîno bemerg. Henî vano. Ha, tirkî nusnoto, mi tirkî hîn se kerd, ama zaf emin o, bellî yo, yanî Lenîna, sosyalîstana zaf hes keno. Yanî lê yûn de bellî yo, hîn aseno. Nika namo do muhîm, Amîne Avdal. Ya. Amîne Avdal. Ya, o kî kurdologo muhîm o. O kî Karşî yo, ê Dîgor o. Key ke oncî eskerê Kazım Karabekir kut Kars, asiro o 13 serrî bî. 12 serrî bî. Jü be xo, jü kî wa xo reyê ra. Peydo wa xo kî damîsnê da, vêsanî ra damîsnê da, destonê î de merdi. Amîne Avdal ara tepîya remo şîyo Tiflis. Tiflis de uza de îşte lew derazonê xo de mando. Jü uza de mekteb de wendo. No mekteb, jü Ermenî esto, Akop Kazaryan. Î no mekteb no ro. Domanê ke bêpî yê, bêma yê, îna ke Karşî ra ramê, pêro sonê nî mekteb de wanê. Îna ke siro ke nî mekteb de wanê, Akop Kazaryan, jü kî gînya xo esta, Olga. Akopî rê vanê ke apo, Olga rê vanê dayê. Yanî hente xodo îno domano. Hente musê îno. Akop Kazaryan kî zaf muhîm o. Amin ra raver, Arabê Şemo ra raver, î jü alfabe amade kerdê. Akop Kazaryan. Tabî, namê xo bîn Lazo. No alfabe grafîkê armenkî de bîbî. Arî ra zêde kirmanco zêde nêzanê. Ama muhîm o, î bizanîno. Tiflis ra tepîya Amîne Avdal sono Erîvan. Erîvan de dest pê perwerdî keno, dîroke, dîroko wano. Hat ra sono unîversîte, hat ra kî rojnameyê Rîya Teze de dest pê gurîyayîşî keno. Uza de gurîno. Deyra gurîno, en peyî de beno edîtorê na rojname Rîya Teze. Juanê ma de vanê ke Raa Tejî ya kî Raa Newî. Uza de deyra gurîno, edîtor beno. Nika mi kamcîn vatbî? Amîne Avdal bî. Kirmanckî ser o kî ti vanê gurîyo. Kamcîn bî? Kirmanckî ser Kanadî Kurdo gurîya. Î ra kî bes kon xo ra. O ama mi vîr, ama ravêr nî biqedîm, uza ra tepîya. Amîne Avdal. Amîne Avdal havalê xo nêjdî Hecîyê Cindî yo. Îna tede zaf gurî. Kitabê rastnuştîşî amade kerdê. Saba domano, saba domanonê kirmanco amade kerdê. En peyî de 1964 de Erîvan de mireno. Ama zaf mordemo namdar bî, mordemo îlmî bî. Henî bizanim. Ekîno Emîn ser o qeyîş kîm. Namê mi xo vîra kerd. Kirmanckî ser o kî gurîyo. Ya, o î, ya, î de qeyîş kîm. Kurdoyev, ne ki? Ya, Kanadî Kurdo. Ha, aha. Yanî no zaf muhîm o. Yanî zonê kirmanckî ser o, zazakî ser o uza de deyra xebetîyo. Ya. Deyra gurîyo. Wazon tenî î ser o qeyîş kîm. Ya, î bikim. Kanadî Kurdo zey bîno nêbîyo. Kanadî Kurdo mulxitê xo ya kî vazim îşte mulxitê keyî xo reyno ra şîyo Ermenîstan. Îno rê tawa nêbîyo. Îno xo reyno ra. Ermenîstan de tene findeto, ara tepîya şîyo Tiflis. Tiflis de derazay xo estê. Lew îno de tene findeto. Uza de wando. Amo unîversîte. Saba unîversîte şîyo Lenîngrad. Lenîngrad wextê Jûyê Sovyetan di vatên Lenîngrad, nika vanê Sen Petersburg. Ya, asiro şîyo uza. Saba zimanê ya kî juanê kirdaskî ser raver lîsans keno. Ara tepîya lîsanso berz keno. Ara tepîya kî doktora keno. Key kî doktora qedino, nafa Enstîtuyê Etnografya de dest pê gurîyayîş keno. Enstîtuyê Etnografya jû gurî danayê. Vana ki so Batum. Batum de Zazay estê, îno ser bigurî. O kî 1939 de sono uza. Sono Batum, jû dew esta, nêjdîya Batum ra 3 kilometre o. Sono na dew, uza de 50 tene xane esto. Sono vertê îno deyra findeno, vanê ke serrê di serî findeto. Uza de findeto, îşte folklorê îno muso. Estanikê îno, çîrokê îno, vateyê verênan, çik esto. Helbestî pêro day arê, dê arê. Ara tepîya nîna pêro jû kitab de nuştê. Heqa Zazaw. O vano ku vano, juano ke îta de qijî kenê, mando juanê Palûyîz o. Juano ke Palûyîz qijî kenê. Nêjdî juanê înon o. Mi se kerd, tayê malûmato de vanê ke nîna Erzurum ra şîyê uza. Şîyê na dew. Gerçi Erzurum, Palo kî jûbîn ra nêjdî yo, tu zana. Eminê uzay, Kirmancî uzay jûbîn ra nêjdî. Ya, nêjdî. Uza ra şî uza. Sonra sima zanê teorî Kanadê Kurdî, o vano Zazay, vano Kurdî vano. Zazay Kurdî. Hetayî vanê ma Kurd nîm. O vano ku vano no juan her çiqa ku vano cîyayer o, çiqa ku vano vertê mabênê Kirmanckî de û Kirdaskî de ferq esto. Ama vano no juan dîrok de Kurdo ra yeno. Hênî vano. Teorîya î nanî. Wazon çîyê de bîn to ra pers ki, tu nî ser o gurîya, şîya Ermenîstan, aha tikî manda. Mabênê Kirmancûn bi Ermenîyan a sen o? Mabênê înu zaf rind o. Rind o. Zaf rind o. Ez şîyo uza Erîvan de, şîyo arşîv, şîyo kitabxane, şîyo cawanî bîno. Misal ke vat ez Dêrsim ra yeno, pêro nêzanê ke se bikerê. Ma zaf hes kenê, ma zaf hes kenê. Xora tayê amê îta. Uza de mi jû akademîsyen dî, dîroknas dî, amê îta, amê Dêrsim de fetelî, kilisî dî. Deyra qayîl bî, deyra qayîl bî. Îta hes kenê. Xora sima zanê, Dêrsim dîroka Ermenîyo de zaf hurindîya muhîm a, hurindîya namdar a. Îna nay zanê. Yanî nî her ser o tabî ki î zaf eminê xo esto. Sa vacim, mîrasê yînû zaf o ma rê mando. Her yînû ke çay zanatkar ê. Guredarî, yanî yînû dest de her çî amo. Zerrê çêyî de zaf no qeşî bîyêne, yanî Ermenî ser o nîya qeşî bîyêne, muam yînû vatêne, î zaf guredar bî. Ça destpêra yînû her çî amêne vatêne. Ma vatêne taba destpêra ma nîyamêne. Ma îşte her yînû dest de yî neqesnenê yî hêrdî. Yanî neqesnenê ya. Ma soyîm dare birnîm, nêzon se kêm, yanî hêrdî ra taba nêvezeyîm ma. Ama yî vezenê yanî. Yî hêrdî ro hîn sekenê ke zerrê çêyî de domanan û tûstû sekenê se, yî hêrdî xo rê kî hîn sekerdêne. Hîn neqesnêne ya. Îşte kemerkusê uzay vetêne, dar nênê ro, meyve nênê ro, her çî viraştêne yanî. Destpêra yînû zaf çî amêne vatêne. Raştî hîn yo. Sangat viraştê, vanê na loğ esta, serê bano de loğ esta. Vanê Ermenîyo raver yînû viraştê, hîn vanê, nêzon. Loğe, aha. Namekî xora tenê emin o, loğe. Ya, loğ. Zaf çî de muhîm o. Yanî zimisten ake mebû, o ban pêro rijino. Ya kî awike pêro yena cêr. Be loğa îşte, loğa oncenê, loğî emin cêna pê. No zaf muhîm bî, zaf zerrê ma kî bî wes, aye kî vacî, proje de rind a. Îta ra hem to rê hem Ayhan Bilgîn rê ma kî teşekkür bikîm. Wes û war bê vacim. Mesele de bîn estê, eke na ser xebera to esta vaze. Jü bîn estê, mi va, nêzon, wextê Kerem ke, wextê ma esto ona. Aha, kerem ke. Ferîkê Polat esto, Ferîkê Polat. Ha. O kî sosyalîst o, Rûsya de zaf namdar o. Zaf îzan ê. Aha. Zêde mepî vertê ameyî, heyatî. Sade jü helbesta î esta. Jü kitayî biwanî bes o. Kerem ke. Qisqek, ya. O kî bolşevîk bî. O kî oncî kurt cengê sivîlê Rûsya. Îşte cengê sivîlê Rûsya de hatê Yakutîstan de girotê kiştî. O key ke şî ceng, îşte sarê xo rê helbêştî nuştî. Jü helbesta namê xo van, namê xo Weşîyê Mi. Weşîyê Mi. Uca de vano ke ez sono jü muharebe peynîn. Sono î cengê barbarî û zerrîweşî. Mi dima duawo mekerê. Meberbê mi dima, hevalê mi. Helbesta xo jü kitafin nayî. Vana sima rê biwanê, kunek nê bizanê. Aha. Wes û wer bi. Xebera to kî bîyê, to xo ra welat de bîya. Rayberê ma Rustem Polat şî heqîya xo. Çê Seyîd Rizayî ra îşte zaf senik, emin mend, doman mend, torn mend. Î kî yuas yuas na dîna ra goça bar kenê sonê. Rustem Polat kî goça xo dewarê şî na dîna ra. Almanya de şî heqîya xo, ard, îta de duyo de dard wê. Rustem Polat muhîm bî. Çaye, namê Seyîd Rizayî ser o, yanî î ser o jü tek o xebetîya. Wertê qomê yunun de hên vacî, wertê zerrê çêyê înan de. Belkî torna xo esta, Zelîya kî xebetîna, î bîn kî xebetîna ama Rustem zaf emin bî, zaf virnîyê de bî. Her serre mutlaqa dirê asmî pêro Dêrsim de bî. Îşte 4ê gulane ke ama o mutlaqa uza de bî. 15ê asma payîza peynî de mutlaqa o uza de bî. Ça, waşt ke çîyê bivîno. Yanî askanê kalkê xo ra çîyê dest giro. Ama nasîb nêbî. Ama naye gereko vacim, çimê xo pê ra memanê, tornê yî, tornê Kirmancî vacim. Tornê Kirmancî, rozê yê asku musnenê sarê xo. Ez aye rê înam kon xo ra. Rozê yena naye kî vînîm, hîn înam kon. Tu sa vana Rustem Polat ser o? Ya, Rüstem Polat, gerek o diri nodu vacim îta de. Ya, Rüstem Polat, ya kalikê xo Seyîd Riza, nîna pêro rayberê ma yê, pîrê ma yê. Teyna îtîqat rayberî nêkenê, siyasetlik kî kenê. Siyasetlik, înan sembolê, tîmsalê xosêrî, azadî. Vazim ke Seyîd Riza key ke îşte Komara Tirkîye nay ro, asro kalikê mi îşte bi Hesen Xêrî vanê. Î mebuşînî qebul kerdî mi. Zerrê mebuşînî teklîf kerdî, qebul kerdî mi. Seyîd Rizayî qebul nêkerd. Îtatkar nîyo, vilî çewt nêkeno. Zaf krîtîk kenî. Belkî na tanî tayê hetay ho bî. Onca na nay von, î vilî çewt nêkerd, serri dard we. Qiyam kerd, narî ra zaf muhîm o dîroka ma de. Hem o, hem kî tornê xo Rüstem Polat. Ez vonu Heq hurindîya yî cennet kero. Serê sarê ma wes bo. Ez çay na von, Tertelê Dêrsim ra tepîya çi amo Kirmancîye ser, Kirmancîya Dêrsim ser, gerek o destbera ma çiqa ki yena. Gerek o daha zaf qeyret bikim. Tayê çi we biyarîm, emin, vînde, savacî, biyarîm vîrê sarê ma. Gerek o naye ser o daha zaf bixebetîm. Savacî, tayê çi esto, bê qeyşkerdana nêbeno. Yanî bê qeyşana nêşkîna her keşî rê vazê. Bimusnê, bê çîya bimusnê tu yî. Mesela, nika Seyîd Riza ke vat, îşte Dêrsim de ju heykelê xo esto. Artık dîna yî hên nas kena. Ha, no çî şîyo, dewlete no emin kerdo, fîto dare. Na dewleti, dugelê dîna pêro, dîna pêro naye zana artık. Ça uza de ju heykel no ro. Ez wazon sarê Dêrsim koyte çî şîyosa, koyte na dewleti qatlîyam kerdosa, gerek o a hurinde yî qatlîyamin de ma çî ronîm. Ya ju nîsangi, ma de nîsangi vatêne raver. Gerek o ju nîsangi uza de bibo. Naye ser o mi Rayber de deye qeyş kerdbî, ma deye dida amayn pêser, nîya mobetê ma kî bî Rayber Rüstem Polat de. Mi nîya tenê naye ser o qeyş kerd, tenê kî be hersa mi vat. Ya mi va, hêfê ma mi va. Hêfê ma mi va ya. Hêfê ma ke ma hata nika qe taba nêkerdo. Hêfê ma ke ma hata nika ju nîsangi cayê de nêno ro. Yanî no ayîbê ma o aslında. No ayîbê ma o, gerek o nî ayîb werte ra wedarîm. Zaf havalon de mi no qeyş kerd. Yanî gerek o, mesela, çimê xo bî pir. Vat, talibê mi vat, qusur di se meke, destpêra mi zaf daban nêna. Îşte destpêra mi, yon îta de xo rê fetelûn, son dilekçe don valîlik, nêzon koyt, îşte mekeme. Wazon ez askanê kalkê xo bi havalanê yî bivênî, biyar cayê de, îşte, savacî mezela yî bibo. Naye wazon vat, naye ser xo rê xebetûn. Ama kar guro de henên ke bibo vat, canê xo don vat. Keşke çîyo de henên bibo, ez canê xo kî don vat tey. Na zaf muhîm a. Yanî gerek o sarê ma naye ser o tenê emin bikiro. Savacî kar gurê xo tenê naye ser o virajîm. Ta çi, çiqa nusnena bu nusne, beno vînd werte de. Ama nîsangi nêbeno vînd. Yanî belkî kes, emin, savacim, hentî Yahudî qir kerd Nazî, Almanu. Nika her kes be çiqa nas keno, uza de îşte çîyê no peser, îşte muze vay. Muze nam peser, herkes sonu uza de vînen. Herkes sonu uza de, îşte Almanu tusu çî îşte, yê kam tusu arde peser, uza de musnê. Gerek ma kî çî, yanî bu musnê. Ça, sarê ma Dêrsim de her ca de çî şîyo. Yanî her ca de, her ca de katliam bîyo. Her duye de katliam bîyo. Tayê xo vîr ra kerde, mesela tayê werte de nêasenê. Yanî namê tayîne nêzayim, tayê bîyê vîn çîyê. Ara von yanî gerek o, yanî rayver zaf muhîm bî. Ez, yanî rayver zaf hefîme ama zaf rew şî. Nîya xebera tu ya peynî kî bicî, wextê ma kî zaf senik mendo naye ser o. Ez kî zê to vûnî, mulxitê sarê ma ti vanê bar giran o, yanî hentî kî dûrî nêfindero, wano, nî ser wano, çî keno, tekoşîn keno, hênî aseno. Îta de problemî ti vanê amin der a, îdare der a, îdareyê Tirkîye der a. Îşte vazim nika îdareyê Erdoganî esta. Îna ti vanê tenê înkar kenê, îna nêverdanê. Îna musade nêkenê. Hînî aseno. Sarê ma hent, ez vûnî hent dûrî nêfindero. Ti vanê wano. Nay ser zaf çî keno yanî. Sade nay vûnî, îdareyê Erdoganî pira pira peynîya xo êna. Atê ma de ju qêjî estê. Vanê ke biza ke merdena xo nêjdî ya, sona nanê şanî wena. Tirkîye de kî çîyo de bîn esto, mevacim. Ay mevacim. Tirkîye de kî çîyo de bîn esto, mevacim. Bira Îsmet, tu wes û war bi. Heq rajî bo. Ez sima rê zaf spas kon, seba nî programî. Virnîya kar gurê tu yakerdî bo, hên vacim. To ra daha zaf çî pîm, hên vacim. Saye, sima wendoxê ma yê, zanoxê ma yê, wazim daha zaf kar gurê sima bibo, ma kî îta de bimusnîm nîno. Zaf spas kon, wes û war bî. To kî wes û war bi. Xatirê to na deqa, xatir biwajim to ra. Sima rê se vacim, ewro ma birayê ma Îsmet Qonax kerd meyman. Îsmet Qonax zanoxê ma wo, nustoxê ma wo, diroktarê ma wo, dirok deyra kar gurê xo esto. Ez înam kon ke na ra tepe kî daha zaf kar gurê xo beno. Gos yînu ser mi, Rustem Polat şî heqîya xo, yê dayana îta de yad kîm, rayverê xo. Sima rê kî sanê, soya sima xêr bo, na deqa xatirê sima.